Maũndũ mokĩte nesa mĩtambo nĩtenda ũlika nthĩnĩ wa nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ tũthivo. Pastor Ngati, kuma kũndũ kwĩtwa Ngoliba. Mbĩa mĩtambo ĩ sawa sawa, pamwe na Nzangi wa bodaboda. Yes. Hello. Ntolea Mũlinge. Thank you. Hello. Hello. Nena yu. Yes. Wake wata. Yes, sir. Nĩ ta wasami wa Mũlinge, nĩ na nzaũ ya wĩa mĩtambonĩ ya Mbaitũ nthĩnĩ wa nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ. Tũnenete naũ? Nena tena Mary. Mary, wĩ ngalĩko syĩva? Mary nĩ Kasarani. Kasarani. Thĩna nĩ mwaũ, Mary witũ? Nye, no syana twaĩ mũndũ ũmwe, 04. 04. Na 06 twasyaa kana. Twekala o nake. Mwaka 09 nĩw'o mathĩna mambĩĩe. Yu jamaa akwatana na madam ũngĩ. Na wethĩa ũ madam waĩ na ngũlũ mbingĩ nĩwanũmangaa mũno. Atĩ yĩumana. Ona kwĩtũngĩthya. Ĩĩ, ya. Ĩĩ. Ĩĩ, natũngĩthya nyie nokaa ũvũwa. Na twekala ona thĩna ũsu, o father in law ayũka, I sort issues. Jamaa aisyoka ũndĩva ĩngĩ. Aisyoka ĩngĩ kũla kwĩ madam ũsu, thĩna wĩtw'ĩka na ũlomwe. Yu 09. Nĩwona ve vandũ nathũkũmangaa kũu Nairobi, na wethĩa jamaa we ndathũkũmaa. So ninyie naĩ breadwinner. Ĩĩ. So 09 ĩla wookie akwata wĩa. Twa relocate twauma Nairobi. Twathi Machakos. Yu vu nĩvo wambĩĩie na madam ũsu mathĩna make. Na twaĩ tũvika 2012. Ũ jamaa we mwene nĩwe wangũie. Nambe mũnenge time, anĩkwatie kĩveti atwaane. Enye namũnenga time, lakini ndiuma kwake ambĩa ĩĩ. Kana nũkũsomethya o mbaka vala kũu keene kakenda ũsoma kavike. Na nyie nauma kwake 2012. Na nenũka mũsyĩ. Na inauma mũsyĩ, naenda Nairobi. Nengĩ kyamba kai mambie mwana. Nĩw'o. By then, kana kau kaĩ nursery. So, nyie naenda Nairobi, nathũkũmĩa mwana. 2016, kana koka kawaa ke mũsyĩ. Na kakoma sivitalĩ. Ĩĩ. Ĩla naendie ũkona, onakyo jamaa nĩwookie. So nyie tinye namũkũnĩie simũ, ndĩsĩ ũla wamũtavisye nũũ. Naĩ wookie ona mwana sivitalĩ. Ĩĩ. Aya, mwana ũsu namũsyaĩte ena deformality ya kũũ. Kwoou nĩwendaa ũtwawa sivitalĩ ekwe correction. So, we mwene avanga mwana ũsu nĩaĩle ũtwawa Kijabe, aĩ akasiw'e kũũ kũu. Ĩĩ. Na plan na mũsee wa sister akwa, wĩthaa ku saku. Atwaa mwana sivitalĩ, na atwĩa confirm, naewa operation nĩ 66K. Na anawa mathango. Na manewa kiliniki kya October 2016. Na nyie nĩsĩ nyie na kala nĩsĩ nũkumbanya mbesa ũtwaa mwana sivitalĩ. 16, 2016, ĩthĩra athengeie ta a week before. Jamaa ũsu namũkũnĩa simũ, ndikũconfirm kana nũkũtwaa mwana kana wĩyũmbanĩtye. Ambĩa we, nde concerned na mwana ũsu ĩngĩ, we watwaanie. Na aũme ala nĩkalaa namo Nairobi mandetheesye mwana ekwe operation. Ĩĩ. Kĩndũ kyu nyie nĩnengisaa nũmĩsya. Menya no sovina, anekĩo mini harambee. Natwaa nanda mbesa isu na natwaa mwana sivitalĩ nakua. Yu after so, nĩwe waĩvĩaa mwana primary school. Yes. Lakini ĩla walelwa mũtwaa sivitalĩ, ikuma vu ethĩa ndeũĩva sukulu, lakini atũma mbesa na M-Pesa. Ikuma vu mpaka mwana amine class 8. Atũmaa mbesa na ndasyoka ũmwona ĩngĩ. Lakini mwana ndaminie 2020 class 8. Na nye ndimũsomethisye mpaka yu vaa, nde form 3. Na kuma yu nĩ kuma woka waete thĩna. Na wethĩa yu June, July, mpaka yu still no nĩendee na mwana na ndiũkwata job. Na syana ivingie sukulu. Yu daddy tamunyĩkwa nĩ na mbesa, yu nyie thĩna wakwa ndwĩ. Ũ jamaa akakũnĩwa simũ aweta kana nĩũndetheesya kwĩthĩa mwana. Na nyie within the course of the year ngakwata wĩa. Nyie nĩkũendeea na ũsomethya mwana wakwa, nyie ndina problem. Nyie nũndũ my father ambĩie ndikatate force jamaa ũũ anzomethesye mwana kya lazima, nĩmũtwae kwa FIDA, kana nĩmũtwae wĩanĩ kwa katila wa mbesa atekwenda. Nũndũ nĩ na moko elĩ na maaũ, na ndĩlũkũmĩa mwana wakwa na ndimũsomethya. So nyie ndyaĩ ofisinĩ kwoo na nyie ndyathi kwa FIDA. Na jamaa ũsu ndangũnĩa, hajanipigia simu since 2012, eka yu ĩlĩkĩle yu twaneenanĩasya mwana na kũmũtwaa kĩdato. Hajanipigia simu. So we don't talk. Yeah, okay. Na ũyo kana kau kamwe? Ĩĩ, nĩ mwĩtu ũseo. Okay. Na mwakomanĩte na pa mũtumĩa waku? Ti kana tũtwaane. Twakomanĩte Nairobi. Okay. Na pa mwavikĩie mwĩw'ano wa ũtaanĩsya, mwakwatyanĩie o nesa na wakwĩa mũnenge o mwana wa mwĩw'ano sawa? Kwa vetha ve vaseo kĩndũ. O wea ĩvaseo? In fact, nĩ syĩndũ syakwa kĩtyombĩkangĩsya nza. Ambe mũnenge time atwaane. So nyende na option ĩngĩ eka kũthi. Na ndaũne kĩtumi. Na ngũkũlye, nĩwatwaanie? Kĩtumi nĩ, eh? Nĩwatwaanie? Nĩwatwaanie o immediately. Naumĩte Feb 2012. Ĩĩ. Na mwei wa thanthatũ kĩveti kĩu kyaĩ nyũmba ĩsu nakũiwe. Yu nĩwatwaanie vanĩkĩvete nasyaie mbaka syana ilĩ. Oh. Ndio. Yu problem yakwa ti we, problem yakwa nĩ mwana. Okay. Okay, kwoou no mwana we ndwĩ na vata nake? Aje, nye ndina shughuli nake. Kwa katesisya kana etũmũkwata. Ĩ, nũndũ nthĩ ĩsu tyo wĩsĩ nĩ ya Al-Shabab, ĩsu watũtũma. Nkwatĩo. Kwĩtha Al-Shabab. We, kũndũ kwĩ kĩveti kĩngĩ. Yo, mako kwĩthĩa kwĩ kũkwate ngadi. Kĩla tweea. We. Call will continue after this important message. Asante. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. Tandui. Kũthũkũma. The mobile you're calling is not responding. Naka nĩ mũkũnĩa mpaka respond. Ngokwĩw'a, yes, not responding. The mobile you're calling. Respond yo. Call will continue after this important message. Kathĩna kanini ka. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. Etha vayĩthaa vaseo ti ũkũvona. Sio, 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 okay. Mbaitũ. Ndam. Ngwe Masinga ĩ. Yonthe. Ĩkũlya ĩ. Na mbee yĩthaa yĩandĩkĩte Mbaitũ. Eh? Ai. Sure. Nĩandĩka. Akwatya mũndũ ila simu ila sya ũsonai. The mobile you're calling is not Ndũĩkĩa private. Kwa kuna ĩngĩ. Ndũĩkĩa ĩkokata ka private. Ka private? No yũkie mbene. Ayũkie. Kuoya ndio thiumele yĩandĩkĩtwe kwake. Okay. Ele na ila simu sya ũsona. Lakini nene sinethikĩsye nũndũ. No wa wakue. Masinga? Koweta. Pole, pole, pole. Nĩguo tangazo. Nĩvindĩti. Atũmĩtile tũke ĩngĩ. Ndugu. Ya, mai. Timana ndeosa. Call will continue after this important message. No, mĩene. Urgently update your registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. Mwana no kwĩw'a. Kiaka. Mayosa. Akwai, e mĩtambonĩ, ndangi. Ona kenda aigua no, nĩsĩ kana nĩwe avikiwa. We? Ĩia. The mobile you're calling. The mobile you're calling is not Mary. Mwana aiya kokwoza meiwe. Ndiũkũlya ĩ. Mumĩte o mũsyĩ ngalĩko ĩmwe? Aka. Okay. Okay, mũyumĩte ngalĩko ĩmwe. Athũkũmaa va? Wĩake. Ĩ, ndakethe ninine, ena shughuli syake. Oh, ovisi. Kwĩyĩandĩka. Aye, nĩ mwandĩke. Oh, nĩ mwandĩke. Oh, no mũndũ kana serikali? KPLC. Eh? Eh? KPLC. Ai, kote kĩtuĩnĩ ũsu. Wa sitima. Nĩ mũndũ wa sitima? Mũndũ wa sitima. Eh, kĩtuĩnĩ ũsu ma. We, we, kwatĩo, ũtĩsisya naĩ tũmũkwatya, kwata tu. We. Ndũmwĩke ta mbaĩ. Eh, kĩtuĩnĩ, kĩtuĩnĩ, eh, kĩtuĩnĩ. Ndũmwĩke ta mheshimiwa mbaĩ. Pole sana, mheshimiwa. Yeah. Call will continue after this important message. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. Na umo wayo. Kana ngũnĩe mũthanya ũngĩ wa sitima o kũu. Ndĩmũkũlye valoi. Ũtetha ate posted ku. Ethe posted ku. Mũlwa wake to ũvike wa weosa. Ango nĩ Luka. Ngo nĩ mũnene wa stima. Nĩwe mũthũkũmie. Ngũmantha. Hello? Hello, Lole? Lawrence? Yes? Wake wata? Nza. Okay, yui. Ve mathĩna ma mwana mevaa. Nĩkwatio mwana nũmwĩsĩ. Wega. Mwana wasyaĩte na Mary. Mwana wasyaĩte na Mary. Hebu ongea na ofisa. Lawrence. Uko namna gani? Nzuri. Hii mtoto umesema inasoma ama iko namna gani? Ni wapi hapo kwanza? Tuko station. Station gani? Ya watoto, ya watoto. Mtoto anasoma. Unatoa pesa ngapi kwake? Natoa kwake na mama ndiye alete nini, nimesomesha mtoto kutoka akiwa PP1 mpaka class 8. Sasa. Baada yake nikaenda nikachukua ile shule alikuwa ameitwa. Mama akaficha mtoto akaenda naye. Sasa anakuja kuripoti aje? Sasa iko shida hapa ya hii mtoto. Iko form 3 saa hii na mama anasema hana pesa ya kusomesha kuzidi hapo sasa. Anitumie fees structure. Utasomesha? Si mtoto ni wangu. Kwa hivyo haina shida, utasomesha? Eh, atumie mimi fees structure. Okay, Lawrence. Nĩ ũkũlya ĩ. Wĩ na uhusiano na inya kana nĩ mwatanĩisye na inya? Ndina uhusiano na inya nye. Nĩ watwa- Uhusiano na inya, ndina inya. Nĩ watwani? Mwana we nina uhusiano nake. Okay, mwana nĩ wosomethya? Na ndwĩ na thĩna? Aya, ndisi na issues, ni mtoto wangu. Nũndũ yasya aũkũnĩa andũ osaa. Ĩĩ, ngũnĩa ata nyako nina uhusiano nake. Angine. Ndio, na mwana medical yake yĩ Kathiani. Aitawa na kadi athivwe. Okay, kwoou nĩwe wakuie mwana? Yes. We ndwaĩ na thĩna? Ile kitu iko, mwambie mwe andũmie fees structure always. Okay, mũtavye va. Mary. We wĩw'a ũndũ kwaĩ. Nĩwew'a ũndũ kwathi? Kwa aĩmi ma Kĩlungu. Anena ekala atĩ tũmini. Yes, yaĩ. Mũtethya fees structure no kũshungulĩkĩa. Nĩwĩw'aa nĩwĩsĩ no ngũmũtũmĩa yo na nĩmũtũmĩa vaketa simũ ndosaa na mũnĩthaĩ. Mũtũmĩa wa WhatsApp we? Wĩ mũtũmĩa? Nĩ wa nĩ block ĩ. Mantha namba ĩngĩ ũmũtũmĩe nayo. Mantha namba ĩngĩ ũmũtũmĩe nayo. Na ũimwandĩkĩa vau. Nũkwĩw'a ĩ. Ũmũkwasya atĩ nĩwendaa ũtwaa mwana nĩ nyina amũhikie. Mwana ũsu ekalaa na wasua. Ekalaa na ũ? Naĩ wesinanda. No. Ekalaa na wasua by then. Na nanamũtwaie sukulu, asya nĩtwaie mwana sukulu ĩna mbesa mbingĩ, kwoou nĩna mbesa nĩmũĩsĩe. Yu mwana nĩnalea mũtwavala wetĩtwe naĩ boarding school, fees wĩthaa wĩ ĩũlũ. Na nĩkakatyo problems ya wĩa. Sini shughulika na yeye, ana kiburi mno. Iwe. Etha ana kiburi mwana ũsu. Ngwe wa stima. Ana. Wa stima. Wa stima. Okay, nawe ndũnamba ũtwawa. Eka. Na yu, ndiũkũlya ĩ. Mũka nĩwĩsĩ kana ve kana kasomethaw'a? Kana mũkĩtaa ũneena ta andũ aima? Nengĩ na nilikuwa na kekala the same town nye. Kwanza ona ĩla nakwatie after ĩla mwana watwawa sivitalĩ na jamaa alea. Ũkana ũla wambĩie ona atwaa mwana ũsu sivitalĩ wataachana. Oh. Kũu akotwa mwana. Kũu no twasye mũtumĩa o kana kaa yovata na kowe. Ona ripoti ĩsu mũka amanya kana kana kaa nĩkenda kwĩviwa sukulu. Ndalea kwete problem. Na no birth certificate yĩtanaa na jamaa ũsu. Na nengiwa ndi mũtumĩa ũndũ wasya. Na aĩ more respond. Ĩndĩ ndũũtũtavya aĩ more respond. Koko ingĩ. Aĩ more respond. No tũtũmĩa nĩ kana tũ responda. Athũkũma kauntinĩ ĩno ya vaa vakuvĩ. Ĩĩ. Ya Ilovi. Ya Ilovi kana ya Masakũ? Masakũ. Kaunti ya Masakũ, vai thĩna, na ma sitima vwĩtũ mesĩ anene. Kwoou wena vena thĩna ĩ? Ĩ, no tũtavye nĩ kana tũseũvye mwĩao vwana sitima. Ĩ, aneenaa ũu nesa, lakini ũkwĩka. Ai. Kwoou aneenaa tote ũlila sitima, lakini we no kũtila. Sawa, eka tũtethye Mary. Na yu mwatianĩie, mwakĩtie o kũemanwa, kana no, mwokĩlile ũu mwew'a mũtaanĩsye? Ngĩ nayo wakwatie mũtavoi. Kũtenda, kana ndio kwenda kũndaweta mpaka saa ina. Yenda pesa? Ngiwani. Ngewa nĩ ndaasa? Nĩ ndaasa mũno. Nĩngambĩĩa ũsimulia. Nĩneena mpaka saa ina. Kana no nĩneene o partially. Kwa neena partially. Yo kĩlangĩte kwatania myaka ĩtatũ. Kwa neena partially. Partially tu. Yu, maũla akwatanie na madam. Madam ũsu nĩ wa nyamata. Na wa mũnenga namba yakwa ya simu. Ũmadam kethĩa kĩla kyonthe kyaendeea nyũmba nũkĩĩsĩ. Yu mũndũ ũũ nũmũtavĩtye. Ĩĩ. Ayũka ĩthama nyũmba. Aithi kwa madam ũsu. And I was very young. Aithi kwa madam ũsu. Ayunga kũna simu. Akandũngĩthya na ya mũndũ mũka ũsu andavĩva na ngosa mbesa sya samba nyũmba. Ĩndĩ twekalaa servant quarter yako. Kwoou we akakĩtaa ngũnĩa simu, andavĩva na ngosa mbesa. Na ndekwenda kwona ndineenywa ona naume asu mathũkũmaa namo. Ĩĩ. Yu ona nanenwa ayona nyonyo na maũndũ makwa anenyesia ĩ namo. Ĩĩ. Aya, ona enda o complain, vana ve atĩ esada ĩndĩ o mũseo mũno. Mũtumĩa ũsu aũngamĩa nakwa mpaka the last minute. Ambĩa yu nũndũ mũndũ ũme nĩ wa mũndũ, ananyie nĩekane nake ata. Na nye wethi ai mavũwa ĩ na vũi wokata. Au nĩ kũna nũndũ wa madam ũsu oka nyũmba na kĩvunguo kyake nye nakĩvitha. Na nana kĩvithie nako we nakyumĩlya. We, ĩĩ. Yani wethĩa embonia mathera wana mambĩĩe kana andũ asu makiũtine mambĩĩe nĩ ngoo nene mũno kethaĩ maumĩte ĩndĩ nakwa nĩmendaa ũtwae. Nĩmendaa kwĩthĩa nĩ na mũsyĩ wakwa. Lakini yĩla ya happen yu wethĩa yu ndĩ na ũndũ nene nasi. Okay, pole, pole. Ayu mathamo, mandũ asu onthe mambĩĩie twathi ila twaĩ Nairobi. Mwaĩ na thĩna. Endanĩte thĩna kũkuwa na shida yote. Ĩĩ. Ũmadam nĩ wa Masakũ. Ũsu matwani. Ehe, nĩ waku. Okay, katũtethie ndi. Okay. Iwe ya neme kona mbakose. Kwa tuteviti. Kiburono koteza. Wĩw'a basi Yesu ndio kidia. Kwa eka tambotethya. Tambosa simu nĩtĩkũneena. Tina, hello, Mbaitu FM.